আমি সমাজ এহানাত্ত যেতা ডাঙর ডাঙর ইয়া লুকুলিয়া যিতারা, বৈজ্ঞানিক অইতারা, ইঞ্জিনিয়ার অইতারা, আইআইটিত্ত ইয়া আইআইটি প্রফেসর অইতারা, আইআইটি পাস করিয়া ডাঙর অইতারা হায়হান। আমি তানুরেলো গর্ব করিয়ার, কারণ তানু আমার নাঙ এহানরে, আমার জাতহানর নাঙ এহানরে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, যে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া নাঙ এহানরে বা পরিবারহানর নাঙ এহানরে তানু আরাক হায়ার অরবিট আগর মাঝে নিয়া যিতারা, আমার পরিচয়হান হাবিয়ে হারপেইতারা, আমি গর্ব করিয়ার। কিন্তু সমাজ এহানে এক্সপেকটেশনহান, খৌরাংহান করিয়ারতাই, হেইচাহান করিয়ারতাই তানু সমাজহানরে, যে সমাজহানাত্ত তানু উঠিয়া গেছিগা, যে গাঙহানাত্ত তানু ডাঙর ইয়া গেছিগা, ঔ গাঙহানাত প্রতিদান কিতা দিলা? এহানলো বিচার অইতই। সমাজর দৃষ্টিকোণেত্ত তানুর অবদান বিচার করানি অইতই। তানু নিজর নিজর ক্ষেত্রে ডাঙর অবদান করিয়া ঔ সমাজ ঔহানর, ঔ শিক্ষিত সমাজ ঔহানর, ঔ সোসাইটিহানর তানু নাঙ করেছিগা। কিন্তু আমার লেইরাপার সমাজ এহানাত, যেহানাত্ত তানু ডাঙর অছিগা, এহানাত প্রতিদান কিহান দিলা? এহানও এবাকা আমি আত্মবিশ্লেষণ করানি লাগের। অর্থাৎ যেতা আজি হুনতারা গিরিগিথানি এতা হাবিও বুদ্ধিমান, হাবিও শিক্ষিত, মরাংতও জিঙে শিক্ষিত, মরাংতও জিঙে জ্ঞানী। কিন্তু আজি আত্মবিশ্লেষণ করিক, মি জরম অছু গাঙ ঔহানাত, মি জরম অছু জাত ঔহানাত মি কিতা দিলু, যেহানলো মোর আত্মতৃপ্তি আহান মি পানা পারুরি মরানির আগে। এহান বিশ্লেষণ করানি থকর। গিরিগিথানি, এহান মিউ খালকরেছিলু। মিউ খালকরিয়া বন্ধর সময় মি যে পাঠশালাত্ত পাস করিয়া আইছিলু আবার অমনি। ঔ শৌ ঔতা এবাকা আমার মোর ইচে গিথানক শান্তি, তেই বাগাদিরি, রিটায়ারমেন্টর পিছে আর দিনে তুই শৌতারে বাগাদিরি। ঔতারে মি বাগাদুরিগা। যেহানি পারিলুহান মাতুরি। ঔপেই মি চাউরি আর কি, কতিহান মেধা শক্তি আছে, কতিহান আশা হপন আছে তানুরাং। হানতে এতারে আমি কিসাদে, আমি গিয়া ভবিষ্যৎহান উজ্জ্বল দেখুয়ানি, এহানি এবাকা আমারতা চিন্তা করানি থকর। মি বহুত বছর আগে মডেল আগ দিছিলু। আস্তা সমাজহানরেতে আমি একদিনে শিক্ষিত করে নুয়ারতাঙাই। হানতে আমি মডেল আগ করেছিলুতাই, যে গাঙগাঙেত্ত যেতা মেট্রিক হবা করে পাস করেছি, ঔতাত্ত বাছিয়া 10গো, 20গো বা 30গো আহানরে গৌহাটির মাঝে আমি কোচিং দেনার ব্যবস্থাহান করিক, থানার ব্যবস্থা, থানা খানার ব্যবস্থা, বোর্ডিংর ব্যবস্থাহান করিক। বারো কোচিং সেন্টার আছে ঔতা আগত হয়তো তানুর আস্তা বেচ আহান হিসাবে বরাদিক বা আমার নিজরতাউ দলাও সবে সায়েন্স, ফিজিক্স, কেমিস্ট্রি, ম্যাথ বাগাইতারা কোচিং সেন্টার, তানুয়ারা আমার তারেও বাগাদেকা। কিন্তু ঔতা ইলে দ্বি বছর পিছে যে শৌ এতা সইনেয়া যাতে সরকারি ইঞ্জিনিয়ারিং কলেজ লাইক এনআইটি, আইআইটি এতাত বা বাকি সরকারি ইঞ্জিনিয়ারিং কলেজ এতাত বা মেডিকেল কলেজ এতাত পানা। এহান যেসাদে আমার বিহারর যে গিরক আগ আছিল, ঔ গিরক ঔগই তার নিজে এসাদে করেছিল, 30গো শৌলো, সুপার 30 বুলিয়া। ঔ গিরক ঔগর লগে মি ততরা আছিলু। তা মাতলো মনে ইলে হাবিও করে পারতারা, নাইলে আলোচনা বিবেচনা করে এরতারা। মিতে করলু, যে কোনো মানুয়ে যে কোনো ফাম আহানাত করে পারতারা বুলেছিল। ঔ গিরক ঔগর লগে ততরিয়া মি হারপেইলু এহান ফিজিবল। হানতে আমার গুয়াহাটিতউ যেবাকা বিএমডিসি ইয়ে করলা ঔপেই চেয়ারম্যান গিরক এতা আছিলা আর এ প্রস্তাব এহান দিয়াছিলু। দ্বি বছর পিছেদে যদি 30গো 30গো করে করে আমার ডাক্তারি, ইঞ্জিনিয়ার বা ম্যানেজমেন্ট বা অন্যতাও বুললা, আমারতা যদি লুকুলতারা 5 বছরে জাতহানাত পুরা পরিবর্তন আহান, আন্দোলন আহান আইতই। হবা পেয়া থাকাতও দিয়াছিলা, কিন্তু কামেতে আকতাও নাবই। ঔপেইত্ত গুয়াহাটির যেতা বাসিন্দা আছে, তানুরলোও মি আলোচনা করেছিলু। কিন্তু আমারতাই আমি আজিও বলা এরে আলোচনা এতা করিয়ার, এতা কিসাদে গিয়া এতা it will be transformed to reality বা যে এহানাত্ত আউটকামহান কিহান অইতই, মিতে অমাটিক আশা নাও দেহুরি। আমি হুনিয়া নুঙেই নুংশি পেইলাং, হয়তো আহান দুহান কথা এতা নুঙেই লাগিল, আমি ঔ মতে কাম করতাঙাই হায়হান। কিন্তু এসাদে সামগ্রিক, আসলে আমারতা লিডারশিপরও অভাব, আর আমার সাহসরও অভাব। আমার যেতা মানু যেতা সমাজর কাম করানি মনে অয়। মি কথাহানতে অইলতাই যে শৌ এতা আমি যেতা টিউশন আর 30গো করে ইয়ে করতাঙাই এতা সইনেয়া পানা, এবং হাব্বিতে লেইরা নাগই। ঔ ইমা ঔতাই দিয়া পারতারাতা আছে, কিন্তু তানু থানার ফাম নেই, বা নিঙল শৌ আয়া থাইতইগা, এগর সিকিউরিটিহান কিহান? এহান ঔতা দিলে তানু দিতাই পয়সা। বারো দুগো যেতা বা পাঁচগো যেতা লেইরা শৌ, যেতাই মেধাবী শৌ, কিন্তু তানু ইয়ে করে নুৱারতারা। ওতারে আমি আকেই আকেইগোরে স্পন্সর করিক, অ্যাডপ্ট করিক, এ 2 বসরর কাউলিয়া বা ইয়র কাউলিয়া। ফাইন্যান্সিয়ালি আমি সলভেন্ট মানু এতা যদি 10-12 বছর সাদে অ্যাডপ্ট করিয়ার, তাহলে তো প্রবলেম মানে সলভ অর। আমি ওহানি ইয়ারিহানাতেই থাইল, বাস্তবে তে না আহিল, এবং আজি মাতুরি কারণহান এবাকার ইয়াং জেনারেশনে মি নিয়াম আশার মিঙাল আহান প্রায় দেহুরি, কারণ তানু যেতা আমার আত্মপরিচয় রক্ষার সালেদে যেতা করতারা, দিনে রাতে কাম করতারা, হয়তো তানু ডিরেকশনহান নাপেইতারা, সাজেশন নাপেইতারা, ওহানল হয়তো করে নুৱারতারা। তানু যদি নিংকরতারা, তানু করে পারতাই বুলিয়া মি মাতলু। এবার তে মি আমার টটারানি না অছিলগা কথাহান বারো রিপিট, ওহান ইলতাই পইলা কথাহান, আমারতা কিহান করানি থকর। আমারতা এবাকা, এরে কত দিনে হান, হাব্বি দিকেত্ত বারো মাতুরি দে আমি আত্মবিশ্লেষণ করানি থকর। আমি আসলেতে আত্মবিশ্লেষণর মাধ্যমে গঙ্গাস্নান করানি লাগের। ওতাইলে সমাজহান বারো পবিত্র অইতই, বারো হবা অয়া, বারো থমথম অইতই। নাইলে তো অবক্ষয় এহান, যেহান আরাক 50 বছরে আমার সমাজহানাত আইতই বুলিয়া আমি ডরপেয়ার, এহান বন্ধ করানির ক্ষমতা নেই। It will transit to another state. It will not have resilience to the present state বা প্রিভিয়াস স্টেট। ওহান তো একদম প্রায় শিওর অর। এবাকা আমার ভবিষ্যতে আমি বিশ্লেষণ করলে গিরিগিথানি, সবসময় আমি দেহিয়ার দে আমার জাত এহানাত যতহান আছে, এহানর একেবারে অপূর্ব জাত আহান, সমাজ আহান হঙকরানির সম্ভাবনা অতহানি আছে। যেসাদে জনসংখ্যার দিক দিয়া পার্সিয়ান এতার এবাকার জনসংখ্যা প্রায় 50-60 হাজার, কিন্তু তানু আস্তা ভারতবর্ষর হাব্বি দিকে তানু পালিয়া আছে। ঠিক ওসাদে জাত আহান আমি হঙকরে নয় একটা। কিন্তু আমারতা নুঙেইপা দিন নেই অইতই, ভবিষ্যতেও নেই অইতই। সংগ্রাম এহানেই আমার আসলেতে আমার ভবিষ্যৎহান। আমি সংগ্রাম করিয়া যানাই লাগতই, সংঘর্ষ করিয়া যানা লাগতই। এহান কিন্তু আমি আর এহানাত আমার শৌ এতারে নুঙেইপাহানাত থ নুৱারতাঙাই এবং থনাও থক নেই। নুঙেইপাহানাত থাইলে আটেলপা ইতাই, কুড়িয়া ইতাই, বুদ্ধি লৌশিং মাঙ ইতাই। এহানে এহান সংঘর্ষ করলে ওইতাই একেবারে দাঁড়িয়ে থাক সহায় সবসময় বুদ্ধি, মেধা শক্তি মাতিক যেতা শক্তি ইয়া থারতা। এবার গিরিগিথানি, মি এরে উদাহরণ আহানল লমকরিং। উদাহরণহান আগেও মোর ইকরাহান আছিল, ফরাসি দেশর পথে পথে বুলিয়া ভ্রমণ কাহিনীহান, ওহানাত ইকরেছিলুহান, যে আমার জীবন এহান যদি আমি হিকানি লাগেরতা, আমার সমাজ এহানে ফুটবল খেলাহানাত্ত। ফুটবল খেলাহানাত গোলপোস্টগো মুঙহানাত আছে, গোলগো ঠিক আছে। জাঙহানাত বল আয়া পড়িলগা। বলগল গোলপোস্টগোর বেদে যিতেগা। যদি কোনো আগই বাধা নাদিতারা, এমনকি গোলকিপারও যদি হাতে করে সেছিয়া উবা অয়া থার, ওতাইলে 100হান গোল দিয়াও কোনো কানা নেই, কোনো আনন্দ নেই, কোনো কানা নেই। বারো গোলপোস্টগদে বলগল যিতেগা, আস্তা বিরোধী পক্ষর 11গো যদি আয়া সব দিয়া নেনার কাউলিয়া চেষ্টা করতারা, ওতার লগে সংঘর্ষ করিয়া, সংগ্রাম করিয়া যদি জীবনে আকহান গোল যদি আমি দিয়া পারিয়ার প্রত্যেকগই, ওতাইলে ঔ আনন্দহানর দিকে আনন্দ নেই। আসলেতে মি উপে মাতানি মনে অছেতাই যে সংগ্রামর ডাকগত্তই আমার তাল নুকুলের জীবনর পুংলের। সংগ্রাম, সংগ্রাম এহান আমার জীবনে, আমার প্রত্যেকর ব্যক্তিগত জীবনে, আমার যে সামাজিক জীবনে সংগ্রাম করিয়া যানাই লাগতই এবং সংগ্রামত্তই আমি আনন্দ উপভোগ করানি অইতই, দুঃখ নাহই। অর্থাৎ মি ধন্যবাদ দেনা মনে অইতা যেতা বিরোধিতা করতারা। মি এহান মোর লেরিকেত্ত পাসুহান নাহই, মোর জীবনর অভিজ্ঞতাত্ত পুরি নিখা খালকরিয়া যেহান মোর নিজর জীবনত্ত পুরিও করেছে, কারণ প্রত্যেক দিন মি সংগ্রাম করুরি। আখুলা অয়া ইউনিভার্সিটিত আছুহানতে সংগ্রাম করানি লাগের। বারো জীবন এহান সংগ্রাম করিয়া আয়েসুহানতে ওহানল মাতুরিতা। বিরোধী যেবাকা উবা ইতারা, ওই মি হারৌ অউরি। কিয়া বুল্লেতে মোরতা এবাকা হারৌ মাতে কাহানারে, এতারে জিঙিয়া মি কিসাদে যিতৌগাতা বুলিয়া, গোলপোস্টগো পেয়া যিতৌগাতা। এহান ইলতাই হাব্বি শৌ যেতা হুনতারা, আজিকার দিনে বিশেষ করে ছাত্র শৌ, তানু এহানাত্ত যদি প্রেরণাহান পেইতারা উতাইলে মি জবর হারৌ অইতৌ আজিকার এরে বক্তব্য চুটিত্ত। এবং লমিলগা কথাহান ইলতাই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া জাতহান হিসাবে আত্মপরিচয়ল মুর থিক দিয়া পালইতে গেলেগা আমারতা গুণ কতহান সামাজিকভাবে, ব্যক্তিগতভাবে থানা লাগতই এবং ওহানি কম্প্রোমাইজ অইলে নাইতই। ওহান ইলতাই সত্যনিষ্ঠা, স্বাভিমান, আত্মবিশ্বাস, কর্তব্যনিষ্ঠা, এসাদে গুণ কতহানর আমি অধিকারী অনা লাগতই। এহান নাইলে বারো ডিসিপ্লিন, এতা যদি নেয়র বারো প্রফেশনালিজম, যে কোনো কামহান প্রফেশনালিজম এহান ছাড়া আধুনিক যুগে আবেগল এতাল আমি পালয়া নুৱারতাঙাই। এরে গুণ এতা থানা লাগতই। বারো সত্যনিষ্ঠাহান ইলতাই একেবারে ফাউন্ডেশনহান। এহান যদি নেয়র সমাজ ওহান, জাত ওহান পালয়া উন্নানি। মি এচুটি মাতিয়া মি এবে বিদায় লইলু।